Ole, vaisūn hin hmun danga kohran thil leiin kan lo um a, chulei chun video mumal takin kan hung siem hman naw lei. Zing ei zuk tho a, subscriber 1000 a lo tling el ta, kha lei khan siem lo thei loin ei ngai bawk, hun ei nei ta naw bawk, chulei chun video tawite hung a lawmna malam hang siem lai tia, thil ram tin hriet thiem naw neu neu khawm lo nei ta, video siemna hai khan. Ṭawng chungchâng ni sien la hang sap ṭawng hai an dik naw tieng pang dâm ei hung hmang hai kha. Nuizat um deu hlek dinga ei hung siem a ni lei khan, kha an dik naw. Tun entirnan Facebook ti dâm khan, thlalek book dâm kan hung tia. Facebook khawm tieng kan ti a, khang han chu lo buoi naw ngai ta. Ei hril tum tak kha in lo hriet chun, a hun a la ei hang ngai. Chu chun kan lawm bek bek na pakhat chu, mi angin talent ṭha le mi nar khawm ei ni naw a, khang le subscriber hai khawm si. Pakhat hai chau khawm kha, keini kan ta le chun a hlu em em a, khang kan video, mi anga changkâng le tu le ṭha khawm ni naw ngai a na chu. Mi lo hlutsakna zâr le Pathien zâr chau a ni ti kan hriet le kan lawm khawp el a, viewers hai popo hmun dang danga um hai kuoma kan lawm em le hi lawm thu hrilna malam hi hun tawite kan hung pang. Toro, hi lai tak hi chu, Facebook ti vel, internet media hai ti vel, YouTube hai khawm hi, an diktak chu kan hriet, ana chu, nuizat um fiemthu tieng pang dinga kan hung thaw ni lei a, kan hung thaw na chu chun, "Don't cover the book by the" ti hai khawm kha, an diktak chu kan hriet a, ana chu, nuizat umna dinga kan hung thaw ve le ve a ni. Ti chu, mi ang lam chu kan hriet thei ve na na chu. Chu hriet ve ko ko chu kan lo nei ve ni. Ma kang me na ni. Camera chu a chel ṭhin a ka hriet. Ngai video mi han lo a nei video mi pakhat khat lo si ka ai le ko. Roman a ngai ngai na mo. Advertise in video tak tak an te an ka. Nilo iba dia, nilo iba. An lo dam ṭhin mo la hiri hiri. Ati dei da te la da. Ma ko te da ta ma. Ka mo te ki ka la mo.